Khamri mo go nen, go chorong ka lot dola, renjyong sa kumdun ka. An sorong go, renjyong sa kumdun ka, kasu sa atan sung kat sarere Dzongu, ngon Sungdong lyang bu lyang ka ngun thombu atan sung are go renjyong sa kumdun ka dunsyong, thi ding ni bu ni, alang alomat dun ka, sung rem go nahan lung yuksyo. Sung arere agyen net sa sung gum. Sung arere mochore sathong kup kat sa nare, hlomung kat yukshet sa tun kare sung arerem lung ithom bu ni. Alang meba dang sa agyen re sa abryang re Agyen Semgen Thing yimba. An taba hlo sa agyen sa abryang re Hlom Semgen Thing yimba. Alang huni net bu sa tun kare, hudo net bu nongka, tado tado sa alang agyen ngaksyong sa tun kare, pongpet kat thung ma, pongpet sarere dang sa nare hlomung yuk gat bu, an taba hlo sa nare, hlomung rem thik bu nong kare, meba dang ka som gat bu. Alang alom ngun lung nong bare, alang huni net bu sa abek kare, alang drop do, pongpet sa tun kare, aring, abung drop ngun ma. Alang shulom do mat gudung la, meba dang sa nare, alang sathong sa kup thum ma, sathong sa kup thup nare, taba sungu ka bu so nong ma. An taba sa nare, thik bu nong ka lo, shulomung cham nong kare, meba dang ka bu so shet sa cham na taba thonon thung ma. Alang ore yuksyong sa tun kare, huni net bu sa abek kare, lot dola aring gat kun ma. Sathong kup re taba bu so gat bu tundok re, cheng ka sungu lyang ka, sare zong dola adok anot, sare zong dola ahrum ahyer mikbun, are zong sa adok anot lat gongre, are sathong kup sa agyen nong kare, huyum ka shula mangun ni alinare, sathong kup bing ma. An taba sa hlomung rum re, shu li ga, meba dang lyang ka, zo cheng kare, ikzo lat bu suknim kare, sazong re athyak dok, muzu dok, are zong ka kasumat mi gongre, are hlomung rum huyu na so mi gongre, huyu lo tok shu ya linare, huni net bu sa abek kare, are zong sa pongpet ngun nong kare, thamchang yuk thong bu ma. Alang nguli ngat go sung adrop ahren ni, alang go to chutem tholung nongka, kasu sa sung, atan sung rem go abi thosyo. Tokchi.